Lo ŋes edukuru lo adau eminista lo ecici lo ikamunitos aiŋic eitosomae lo apiai nu apugan ka akwapuok, Peter Ogwang, adukokin otem lo Palam. Etupitos nu akalo na Ogwang adumun eirol lo akoko na ibaren na eotos Karamoja toma odistrict ake loko Katakwi, ibore ejaiki ŋesi adukun idukuru kanu aŋicun epone lo elomananitari Karamoja akoko ibaren ka aiyarito da toma odistrict ake. Akoto bere ŋajen ajore ejai aswam arai bo mam ejai ajore ne, anu nye kukwira ituk aŋini paarak. Nisura nye kina ŋapele kina ituku kina sabat. Akapa kina actually adau nukwani abikakin mali lapiuni da je ŋun ipinan arai adau ŋun ebere ŋalosi Ngariam, adau ŋar ebere ŋalos Okore narai kuro ŋany bon bere ilemar satun. Eyatakit Ogwang ebe kotoma olapioi iyare bon lo atuboros akokwata Ikaramoja ibaren lu edepatos 100 kotem lo Palam bon, ibore ebala ŋes ebe mam ŋes ebuni acamun akoko kwana. Kotoma ifigas lu ijekitai eoŋ olapa je, kolapa lo, aoliosi aituk nu edolos 164. Kotoma aŋun bala enyakuna aituk nu edolos ala 70. Sodi bala eje egap lo aituk nu edolos ala 90 amitakanutos. Erai bere nen Palam bon, ilotojo Okore, lu Ngariam, tuni Magoro laije. Kanuka ŋun kwani ibalas ebe mam ikoto bere kwanza itiŋ apugan. Orau do bere nibore ne beta iso kere aicikakanin iso iŋarenok lu igoŋara ka Karamoja ka kesi da iŋarenok lu Karamoja, tere kwani kesi gaŋainete iso MPs ŋun kere da oŋai mobilizing a kesi ejese eriam ke Prime Minister to have a resolution nikamutosi inyo beta aswam ka ikokolak lu ekoko kwarida ituk. Ara ne para. Sera na kita ngono. Ara ke unor bera ka wangana. Mami di tuan te. Yang atau raksun kata om. Ya ma ke solution dit ata mukesi. Yalamar misatu mini. Eskul be kide kwa na kide mili sik. Makabo ne rai yalama satu kide. RDC loko Katakwi John Stephen Ekom ŋesi obu otema ebe ekamutu kesi ituŋa lu edepatos 10 lu eomitai ebe erucokina ka ikokolak lu elomunenete ko Karamoja. Idau ajaikin kede isimun lu ipu lu ikamuso otupitete operations lu ejaasi, ido potu ejaikisi isimun ŋun orioŋit ŋun lo eyaŋa akiro nu aiŋic. Neda adaun ta aitolomun edakaki. Neda idum na jo bon ebe apugan itosomai technology. Kede technology lo idau iso aijaikin operiod ini ŋun. Aanyun bon ebe iŋicuno ebe esimu bere lo, ŋai bu keda ŋai netatalani. So kopana etem lo Palam idau iso aikamun ituŋa lu edepatosi 10. Etem kwana lo Ngariam eriŋa operation elosi, naarai kopana etim ŋon eriŋa ejai kop. Kanuka TV East, Francis Ochen, Katakwi.